Oke, selanjutnya ada nama buah. Ya, nama buah. Ya. Apa bahasa Banjarnya buah mentimun? Bilungka. Iya. Betul. Apa bahasa Banjarnya buah buah rambutan? Buah rambutan. Ya. Apa bahasa Banjarnya buah kelapa? Nyiur. Iya, betul. Apa bahasa Banjarnya buah mangga? Asam. Buah asam. Salah. Betul. Ya. Bahasa Banjarnya buah mangga. Mangga. Bingung. Pada tahun. Tetot. Oke. Oke, apa bahasa Banjarnya buah nanas? Kanas. Iya, betul. Apa bahasa Banjarnya sayur sawi? Sawi jua. Sawi juga. Ada sawi jua. Coba. Sayur manis eh, Banjarnya. Sayur 25. Ya. Oke. Sayur apa lagi? Udah habis, Pak. Habis. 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 Habis.